Di wayah karya ini. Tumben, tumben. Wih. Lu bujang liu gamelan masih mau kalah. Wakil wong. Wih, hebat dini kan, mbok karya bos. Ida, ida olas. Bondrés, bolali. Ini Petruk sih, mumpung nu hidup. Langsung ke Bangli nelpon. "Kak, Kak, ngigel koné, Kak." "Nyén aja?" Cang saplé. "Wih, liu sajan." Gumi di Tabanan sugih, Kak. Jeg sugih, dé mara makarya uli kapal pesiar, nyaman cangé mulih untuk ngaturang bakti gén. Gitu bakti gén Ida Betara. Nyaman cangé jumah ada makarya ngoyong di kapal Badung, mulih sing idang. Nyaman dini di kapal pesiar ngoyong, idang mulih, ini luar biasa. Wéh, mula hébat nih, gumi Nusantara nih. Apa adan gumi niki? Ubung Kupang. Belum éwah nak ngalih gumi dini, jeg ngigel di Ubung. Ada nak di terminal. Kupang, Ubung, menang kaja dini gumi sugih, sing kuangan tai. Ini bos siap konya diutus. Ada yang inget-ingetan nepuk panggung ini, nepuk ibu-ibu cara niki, peh, meset sirah nih. Jumah cangé karya masih di Merjapati juga dupa landep. Konyo meset sirah ni karena karya buruh konyo. Semengan ngayah, tengai ngayah, sanja ngayah, semengan ngayah, tengai ngayah, sanja ngayah. Tapi astungkara semeton titiang wénten ring Ubung Kupang tidak pernah merasa lelah karena yadnya adalah sebuah bakti kepada Ida Betara. Wah iya, mapayas gitu, ngenceh bedelod. Kamar mandi linggah sajan. Wih, dini kan mau jangan nepuk kamar mandi linggah sajan. Linggah, begitu. Jadi ngenceh, Pak, bébas iki. Jelek dia kamar mandi, jak céwék beli tengah. Sing kunci ya ibu-ibu. "Eh, Pak, Pak. Nak luh niki, nak luh." Niki masih yang nak luh. Tapi aget ini tuh. Ini wadah dong mau suruh ngenceh misi kamar mandi, jumah dia sing orang kéngkén tuh. WC sing ada, terpaksa ngigel. Ngenceh dija ngenceh. WC umum. Jelema ditu, cicing ditu. Betén punyan biu ngenceh. Pang sing ada ngaulik, kipak-kipak tiang ini. Rumah di Pulau Dempal Japati, jak kecerit, mara pesu, cek, "Pak, Pak, Pak, Pak." Kata mara tolih, dija munyin jelema, ada ibu-ibu nyongkok ke tiang. Itu bahkan jahin tuh. Makanya yén ngeraosang ibu-ibu cara diki, pamekas, wéh, sing ada nyaman pada. Makala niki simbol yadnya ni luar biasa. Nyidang mayadnya ulian sekaya, nyidang mayadnya ulian usaha, ngaturang hiburan sekadi mangkin, semeton sané ring kapal pesiar ngaturang ilén-ilén, sing nyidang mulih ngaturang pangubakti, léwat yadnya dan hiburan beliau ngaturang bakti, sebuah proses bakti yang utama yang dipersembahkan. Onyo ngelagain nih, pergi pules-pules jumah ngelagain tuh. Tiang kalah-kalah ngelah bekel tu. Betelah aja ulah-ulah ni. Sana nak meli tanah ni. Kalau ngadep tanah, jumah ada tanah 1,5 hektar, kalau adep mudah tu. 10 juta per are, boleh lengkap misi punya nyong, misi Merajapati, misi. Yén tanah waris ada uyut lagi, yén tanah sétra ada nyén uyut, pemetaan namanya. Sing ada uyut tu. Tapi lagi diri, pal. Tek yang ingat juga dupa landep, nepukin ibu-ibu di belakang, wih, seksi, seksi, seksi sekali tu ibu-ibu uli leman gebah kita ini tu, khusus ngaba seksi protokoler. Pas cekap, ngopi nggih, ngopi nggih. Wih, yang budi ini pastilah kolak biu bang. Wih, jeg nyangket bungut deh. Niki kolak biu niki. Makanan spesial. Nggih, nggih, semua. Wah, konén ngejangkit bungut gedeg. Uling jam kuda ngaé poni pang nya cara ombak pasih. Uling jam 6 dia apa ya semangat pas. Cara konan dia ngaé jumah bakal hijau ketong semangat. Hijau, Pak. Ke salon. Ih, énak malu kopi buat sendiri. Mama mau ngeréjang. Ngeréjang jam 4, jam 7 ke salon. Korin céléngé kan di mah cuma. Coba pikir ke salon, koné malu majalan ke salon, mapayas, dini nu makulot. Mangin ngamah céléng. Coba pikir yang roras. Brio kita bengong céléng gini. Mun kurang dingin apa tuh gedé aja céléng ini. Mapayas tuh tumben mapayas misuk. Wah, bunga emas ini. Jadi kurang dingin sih cara ibu-ibu diki sederhana tetapi sugih. Jadi kurang dingin lacur sok sugih. Gelang India 50. Ané imitasi itu sing idang beli ané asli itu. Gelang India 50, 50, 100 misi gelang. Yén to ajak ke pura muspa kalah kleneng mangkuné. Munga puyung krongsong. Turun krongsong. Yén to ajak ke pura tiang nak kéweh. Tapi zaman jani to cara diki betul. Aja ané cenik-cenik khusus cenik-cenik. Ané PKK-PKK mapunduh. Lansia-lansia khusus. Oh, diki lansia. Ngorta jak lansia harus gitu. Ya, ABG-ABG ngortané lén. Kalau ABG-ABG ngorta, eh, di mana ke sekolah sekarang? Aku di pasar lo, Ci. Kapan ke pulang kemarin? Aduh, anjir. ABG-ABG itu. Memang anjir tuh nih belamparan yang nganyudang jelema. Oh, banjir tuh. Yén ba ané umur 30, 40, ngortané pasti lén. Eh, dija ngantén? Nah, tadi main mulai. Ah, nak modalan di pura Bang Daéno. Oh, kuda nak panak? Ngorta patakoné. Yén suba umur 50 ke atas, lén takoné. Kuda asam urat itu? Ané umur 70 jangan ngorta. Kuda timpanu itu. Yén suba ané umur 100 jangan ngorta melengok kéné saling tolih. Ah. Ngén. Ah, ngorta besik bisa 2 minggu. Makanya yang dini ada nak lingsir balik bisa ada kedék matakon ya.